Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monedake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakauti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa ni Ratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Vakaraitaka na qase ni Bure Liu, Josua Qio, ena koronivuli mai Matavatucou, ni sa tu vakarau me na raica na kena dau vakayacori na itovo ni veivakalolomataki se na buli vei ira na gonevuli cauravou e QVS. Oqo e salamuria tiko ga na kisi ni veivakalolomataki ka dikevi tiko ena gauna oqo. Vakaraitaka o Qio ni na cakacaka vata kei ira na qasenivuli kei ira na gonevuli ena kena vakavinakataki na tikina oqo. Vuqa na itubutubu era sa nakinaki tiko ena laki biuta tale na nodra gonevuli ena veikoronivuli tale eso ena vuku ni kisi ka yaco e Matavatucou ena vica na macawa sa oti. Ia nuidei o Qio ni rawa ni wali na leqa oqo. Tauri vakavesu e dua na kai Esia e yabaki 42 ka kauta vata tu mai kei koya na ilavo butakoci. E yaco mai ena rara ni waqavuka mai Nausori na kai Esia oqo ka laurai ena nona kato e 35 na udolu na ilavo. Eratou a kila kasami na vakailesilesi ni kasitaba ka ratou qai dikeva na nona beki ka laurai kina na ilavo ni veimatanitu ka tiko na kena levu ena 35 na udolu na dola na ilavo ni Viti. Na ilavo oqo era ilavo ni matanitu o Amerika, Viti, Jaina, Hong Kong, Yatu Solomoni kei Vanuatu. Vakaraitaka na vunilewa ni matabose ni saumi vakacavacava ena noda vanua, Visvanath Das, ni vica na lewe ni vanua era sa totogitaki ena kisi vata vaka oqo. Sivi ni walu na udolu na lewe ni vanua e Viti e tauvi ira tiko na mate ni manumanu soni. Oqo na veika e vakadeitaka na peresitedi ena noda vanua, Jioji Konorote, ena kena vakananumi na siga ni mate oqo nikua. E kuria o Konorote ni dodonu meda na cakacaka vata ena kena kau tani na nanuma me baleti ira na wekada e tauvi ira na mate oqo. Cakacaka tiko ena gauna oqo na matanitu ena kena sagai mera vukei na lewe ni vanua era tauvimate oqo. Ki na qito, rau mai tai na noda matatimi ni soka ena yabaki 17 kei na matatimi ni Solomoni ena kai dua kei dua ena sotasota ni Oceania Championship ka vakayacori mai Tahiti nikua. Viti ena sota kei na timi ni Samoa ena qito ka tarava ena siga Vukelulu. Ena veisotasota tale eso, Tahiti e vakadruka na timi ni Vanuatu ena kai dua kei sega. New Caledonia e vakadruka na timi ni Papua New Guinea tolu kei rua. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema ena siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo ga ni vayacova pena yani makaya mai tauna bela dari vatu, au dau vakarogo na Radio Fiji One me sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.